Djavadjavay tusa kadjamadjaman, namakaya tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua pitju a kayan, imaza i tua alu a karan patje 25 a karan. 出埃及記7章8節到25節。 A qivu nua Cemas ti Mosi kati Arun, papacuni aken tua cilimasan a kinudan tua ku sikasaluan tjanumun, nu ayain mun a qivu nua huangti. Pazazekatju anga ti Arun tu venulu tua tjukuzan nimadju a pasa tjaiyaw tua huangti. Pai, ki mereqatjuvi azua tjukuzan, ayain. Pai, ti Mosi kati Arun, vaik a sema tjaiyaw tua huangti, sa pasusu tua pazazekatj nua Cemas sa venulu tua tjukuzan ni Arun a pasa tjaiyaw tua huangti katua marka vuluvulungan tua taqaljaqaljan. Pai, mereqatjuvi a paqulid azua tjukuzan. Manu kirimu a djemaulj a huangti tua marka namasan papuvaruvarungan katua malada. Pai, palisi tiamadju a papacun uta tua mamaw a kinudan. Pai, ka sivulu a pasa kadjunangan a marka tjukuzan niamadju, manu mereqatjuvi uta, ljakua a marka tjukuzan niamadju, limuin a penuljat nua tjukuzan ni Arun. Saka a huangti, na kemedusulan sakamaya tua varung, sa inika kilangda tjai Mosi kati Arun, namaya tua siniqivu nua Cemas. A qivuin ti Mosi nua Cemas, kedusul aravac a varung nua huangti nua se Itiputu, inika pukaui angata a semaw tua ku pinili a taqaljaqaljan. Saka nutiaw a kadjamadjaman, nu uri vaik timadju a semapana i Nilu. Sa zuau anga i tjaimadju, sa kacu anga tua zua a na mareqatjuvi a tjukuzan. Sa su kalevai timadju i ljaviavin tua pana. Sa su ayatucu a qivu tjaimadju. A sinisekaulj tjanuaken nua Cemas, na Hipurai a caucau a pasa tjanusun. Ula lawin a ku pinili a taqaljaqaljan tu vaik a sema ceraira a dihay tjanuaken, inaya nua Cemas. Ljakua inika sun a nakilaing a patje tucu, manasika na qivu a Cemas tu uri pakatua kinudan nimadju a pakeljang tjanusun tu timadju mana Cemas. Pai, pacunu, uri ku djukulen tua tjukuzan a zaljum i pana, saka uri maredjamuq anga zaljum. Pai, a ciqaw ki macay a maquang, saka uri mesasequ a pana, au a i Itiputu a caucau, inika uri makaya temekel taicu a zaljum, ayau, ayain nua Cemas ti Mosi. Qivu uta ti Mosi, pazazekatju ti Arun tu cemiding tua tjukuzan sa tulukan tua marka pana, tua sinan pana nua caucau, tua marka vacalj anga katua marka tadan anga a penuljat i pasa Itiputu. Ula meredjamuq a zaljum i tua kadjunangan nua se Itiputu a pulingelinget, a pakian tua i vakis katua i djilung, aya. Pai, ti Mosi kati Arun, napasusu tua pazazekatj nua Cemas, a cemiding tua tjukuzan i tjaiyaw tua huangti katua marka vuluvulungan tua taqaljaqaljan nua se Itiputu. Sa djukulan tua pana, pai, meredjamuq i saunini a zaljum i pana. Manu macay a ciqaw a penuljat, mesasequ a zaljum i pana. Manasika, inianga ka makaya temekel tuazua zaljum a se Itiputu a caucau. Saka djamuq anga sakamaya a pulingelinge tua kadjunangan i pasa Itiputu. Azua djinaulj nua huangti a marka malada, manu palisi a paperedjamuq uta tua zaljum. Manasika a varung nua huangti, tjakudusul anan tua sitjaisangasan. Sa inika pukawi a kilaing tua kiqaung ni Mosi kati Aron, a namaya tua siniqaivu nua Cemas. Inika amin, pai, kicepeliw timadju a sema tua kakaizuanan, sa inika na seman nanema angata tua pinacunan. Pai, a taqaljaqaljan a mapuljat nua se Itiputu, kemali a seman tadan a pilaviavi tua pana, sa revec anga a kemasi zua tua uri tekelen. Ayatua inika makaya tekelen a zaljum i pana. Kemasi tua kinuyacan tua zaljum nua Cemas, pitju a qadaw a namaredjamuq a zaljum i pana. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 宣戰時刻。在烏俄戰爭、以巴衝突和台海情勢高漲的時刻，我們不能美化戰爭。 然而，當敵人步步進逼，使兩國間情勢緊張，我們也無法逃避。因此，我們應該為衝突的兩國掌權者禱告，懇求上帝憐憫，使他們不心硬，不讓宣戰時刻到來，不使人民受痛苦。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipasemalaw tjanuitjen 宣戰時刻。Saka tucu a kadjamadjaman a mana a pulu a sinipalaruay tjanuitjen, imaza i tua 7 a kayan, imaza i tua 17 a karan. Manasika na ivu a Cemas tu uri pakatua kinudan nimadju a pakeljang tjanusun tu timadju mana Cemas. Pai, pacunu, nu ku djukulen tua djukuzan a zaljum a i pana, saka uri meredjamuq a zaljum. Aya, aicu kai nua Cemas a sinipalaruay tjanuitjen angata tu aicu a namatucu a sinipalaruay nua Cemas tjanuitjen. Nu inika tjen a na kemasaluan tjayaw, saka aicu izuanga saka tja rivurivuan, izuanga aicu a tja pucimet tjayaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay pasemalaw tjanuitjen, la tjen a na kemeljang, la tjen a na inulinuli tua aicu a matjadrusa a kuka, la namakaya na sinalesel nua Cemas, la ika na kemedusuran tua varung tjaimadju, la ika na mantjez aicu a maiciici tjayaw. Saka la inika kipaura mareka tja sikataqaljan ayaya, pasemalaw pazazekatj tjanuitjen, la tjen a na inulinuli, kipaparang tua Cemas, kiqaung tua la semalivat, la ika namatucu a namakipaura aicu a matjadrusa a kuka aya ken a pasemalaw, saka la tjen a na inulinuli aya ken a pasemalaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen, 對我而言，戰爭是什麼？ 我曾經為什麼事向人宣戰？Aya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, aru tja kigaluin a kinemenem, sa la tjen a na gemalju a kinemenem tua mana sinipakinemenem tjanuitjen a mapuljat, saka kainuli. 主上帝，我要為台灣大選禱告，求你讓人民選賢與能，引領台灣繼續走向自由民主、公義、和平之路。 也願你讓各國領袖有憐憫之心，讓人民能得自由。Cemas, kiqaung amen tjanusun, la su tiniak, la su kinizang, la su sinaliselj aicu a imaza i kacauan. Sianga aicu a imaza i Taivang, nu 1月13號, izua aicu a singkiu tua 總統, singkiu ta lipuing. Kiqaung amen tjanusun a nia Cemas, la su cinelak a varung, cinelak a maca nua mareka nia sikataqaljan, la na pulingalingaw tiamadju, ki mana tima a uri namakaya na kemacu a timiak imaza i Taivang a penuljat. La masi zua tua pinilian, a masi zua tua su saleselan, a uri namakaya na sulivat, saka namakaya na malevaleva a mareka sikataqaljan imaza i Taiwan, aya ken a kiqaung. Maljimalji, maljimalji Cemas, ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a na misaseljang sumupu kilaruay tua kai nua Cemas. Paremek nu inika na mareulay a ku sinipasemalaw, saka ki mun a lemangeda anga mumalj a mumalj, saka namakaya na mareulay tua mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman, saka maljimalji, maljimalji, aya ken a papupicul tjanuitjen a mapuljat a tisun a tiaken, saka la na sulivat itjen tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。